Shvngbè svng pàmvrà. Dèní lvmàng tvyø̄ taq nø vyúng kvn yv̀ng kvtshì rvtø̀ tuq ráì dø tiqdvchá dèní nø kopi tuk mongla tuk bø̀nbung lúngì tvrà mvshǿr nvng Australia móngdànò dø̀ngku vdùng wūnlaq tvmū bv̀nlì ku wàò dang dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, BC 600 nǿng vzv̀ng kaq mongla tuk vyaí svng Asha nvng mèté binle mvniq rvmè rvgaq taqø nv̀mlat yv́ng lún yà ngà wae. Weyv́ng kèní udø udø Uropa tìbò tut kaq svng tuq yà ngì nø weyv́ng kèní AD 1541 nǿng dvgvp nø Francis móngzøngcè tiq gǿí Amerika móngdàn tìbò tut kaq svng ríò nø kvt yà ngà. Gvzà vchak we vyúng kvn yv̀ng tiq lùng í nø dèní la mònggàn døngtáng chat vlat kvtshì bǿì we íe. Vrá nø Australia móngdànò vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n katnò we bv̀nlì tvmū taq gvzà vchak yv́ng gà lòe. Vbá we svng yv́ng lúnshìe. Kvtshì we ang dvpǿ nø 7 yakainúng, dola 3.8 billion íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì lùng nø ni vrv̀m v́mshì lùngò nv̀mlat mvpv́ng gø íe. Móngdàn vdùng v́mshì lùng nvng køni móngdàn kaq svng nv̄mshì lùng taq gø téwa vjú zí lúne wae. Australia móngdànò wūnlaq wáshì lùngò nv̀mlat 10 pv̀n taqø vyúng kvn yv̀ng nvng mvcí dvyø̀ kvtshì lùng nø zìdvng vbì taq gv́rshìe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we tvmū bv̀nlì 10 pv̀n yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùngrì svng gø lv̀mpv̄ng ram zìá dvlà cø̀mla taq dvta nòe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we bv̀nlì taq nǿng vrv̀m 3.4 billion høq íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì we tvmū bv̀nlì yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùngrì svng gø lv̀mpv̄ng ram dvlà tiq taq dvtanshì dø tiqdvchá íe. Vkvt dø kvtshì pv̀nrì yv́ng kèní nv̀mlat 10 pv̀nrì nø høbì, bakisì, tvlú, pvyé, gvro mvshé, mvzang, svlat, mungla uq mvshé, vno, bán gopi mvshǿng dvgá dø írì gø mvme vbáe. Tìni Afrika móngdàn kèní gopi kvtshì we tvmū bv̀nlì svng nǿng vrv̀m 2004 nǿng kèní 2013 nǿng høq kvtshì wáshì bǿì lòng svng gø lv̀mpv̄ng ram taq dvta nòe. 2004 nǿng taq danching 1.7 cèn rvzé kvtshì nø wáshì bǿì nìgø 2013 nǿng taq nø 1.4 cèn dv́ngte wáshì bǿì. Nǿng vrv̀m 2004 nǿng 2013 nǿng høq gopi kvtshì we danching svng cø̀mla hang vbá dø dvta nòe. Mvluq vtv̄ng danching 140,000 yv́ng kèní 165,000 rvzé høq wá lú nòe. Lúnshì rì yv́ng kèní gopi tuk 70 yakainúng svng angde móngdàn vdùng taq v́mshì nø vchérì svng nø køni móngdàn kaq svng shvlē nø nv̄mshìe. Mònggv̀n taqø gopi tuk nv̄mshì lòng nø 0.26 dv́ngte v̄le. Mònggv̀n taq zìdang 29 taq v̄l we móngdàn gø íe. Køni móngdàn kaq shvlē nø nv̄mshì we taq téwa nø Afrika móngdàn rì í nø Uropa kaq Netherland, Switzerland nvng England móngdàn rì íe. 2015 nǿng 2016 nǿng vdùng Australia móngdàn taq gopi tuk bv̀nlì gvbà ku kvtshì wáshì vsvng gorø nø 280 rvzé v̄l nø kvtshì we rvgaq ègaq hekda nø 2340 ègaq v̄le. Australia móngdàn taqø 2015 nǿng 16 nǿng vdùng taqø danching 69,400 danching wá lún yà ngà. Ègaq shvrà nø 2340 ègaq hekda íe. 2016 nǿng 2017 nǿng vdùng taq nø køni móngdàn kaq svng namò yv́ng kèní lúnshì we dola 4.6 wv̀n rvzé lú nòe. 2012 nǿng 2013 nǿng kèní 2015 nǿng 2016 nǿng høq gopi tuk tvmū wáshì bǿì we danching nvng lún bǿà we ang dvpǿ rì svng zìá dvlà hang taq kèní lv̀mpv̄ng ram taq shvlá wacè dvta nò lòng svng gø vkvt dø yv́ng lúnshìe. Gòpì vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n shvngbe muqhǿm bóng 2011 nǿng kèní 2012 nǿng, 2016 nǿng kèní 2017 nǿng høq køni móng kaq shvleshì we danching nvng shvleshì dola gv̀msùng svng zìá dvlà hang cø̀mla kèní dvta nòe. Vrá nø Australia móngdàn taqø 2015 nǿng 16 nǿng lúnshì lòng zìdvng gòpì tuk 42.6 wv̀n ang dvpǿ wá lú nòe. Victoria móngdàn kaq 28 yàkàìnung, Queensland móngdàn kaq 20 yàkàìnung, New York móngdàn rì íe. Mvdø̀ng shvlē we móngdàn rì nø Singapore móngdàn nvng Japan móngdàn rì íe. Ngv́mshì móngdàn rì nø Thailand, Hong Kong, Indonesia nvng dvgá móngdàn rì íe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalòng nø Australia móngdàn dø̀ngku vdùng taq gòpì tuk vyúng kvn yv̀ng kvt dvzaqshì yv́ng kèní lú nò we danching nvng angde móng kaq køni móng kèní gùng we dola gv̀msùng rì svng vkvt dø zìá dvlà cø̀mla rìí dvta nò we dvtit tvlē nø paqzí zì we kàru taqkèní dvshvngshì we íe. Tá lú nì we vnvm vchvng rì taqkèní gø alì we shvrà rvgaq taqø gòpì tuk nvng vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n svng kvt dvzaqshàí gòpì tuk nø góng dvpvt gvzà vjú zí lún we vyúng kvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, tuq ra we rvtø̀ taq vrá dìkvt gòpì tuk ngí vjú zí lún dang dvtit tvlē nø dvshv̀nglv́m íe. Shvngbe svng oqà.